أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гелеген жума гече, дагъы 13-нчю февраль болуп, гелеген жума гече Бараат гече болуп токътай. Бу жума, бу насигьатыбыз, Аллагь буюрса, шу Бараат гечеге аслу гьалда багъышланып болажакъ. Бараат гече бизин китапларда эсгерилген кюйде, къардашларым, биринчи ерде токътагъан болсакъ да, Къадир гече, тек Къадир гече, онда, ону ичине Аллагьу Таала яшыргъандыр. Шондан сонг геледир Бараат гече. Бараат гече гелеген жума гече. Шуну эсигизде сакълап къойсагъыз, гелеген жума гече межитге гелмеге тарыкъ. Аллагь учун гелсе, савап болур, иншааллагь. Дагъы шу Бараат гече маркача намазы да, яссы намазы да арасында арив ниятлар булан, сыйлы болгъан, дагъы Къуранны юреги деп оьзю айтылагъан сурату Ясин охуладыр. «إنما الأعمال بالنيات», – деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Гьар бир амаллар оьзюню юрегине тутгъан ниятларына гёре боладыр деп айта. О саялы, къардашларым, шо ниятлар булан, Аллагь буюрса, шунда Бараат гече Ясин де охулажакъ, шунда ортакъчылыкъ этсегиз, савап болагъан ишлердендир. Ондан айры да бир дагъы тилеге оьзюм бакъдыраман, тутуш ораза тутмай булайына, итнигюн, хамисгюн тутагъан ва бир айрыча гюнлери бар буса, тутар эдик, тутуш тутмагъа да болмайбыз дегенлеге де, къардашларым, 12-нчи февраль, 13-нчю февраль, 14-нчю февраль, шу Шабан айны акъ гюнлери деген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню ичинде ораза тутмакъны арив суннат гёрген гюнлерине раслана. Гелеген февральны 12-синде, 13-нде, 14-нде, ай, арбагюн, хамисгюн ва жумагюн. Шу уьч де гюн ораза тутмакъ къатты суннатланы ичине гире. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген ишлени ичине гире. Тутуш, савлай тутма бажармайгъан адам, шо гюнлени сама къутгъармай, савап да кёп болагъангъа гёре, хасокъда хамисгюн артыкъ саваплыдыр. Акъ гюнлени ичине гире, Бараат гечени ичине гире, артыны Бараат гюню шулай саваплары бола, дагъы Шабан айны ичине гире. Бир нече себеплер бардыр, шо гюнлер ораза тутмакъгъа расланагъан бир гюнню ичинде. Шо саялы, къардашларым, гьаракат этерсиз, шо гюнлер дагъы суннат болса да, мекенли бир узрусу болмагъан адам, мекенли бир авур ишлерде ишлемейген адам, шо гюнлени хантав болмай, къутгъармайлы ораза тутмакъ. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Бараат гече буса, Аллагь ягъында, къардашларым, алай гечедир, оьзю китапларда эсгерилген кюйде Къадир гечеден сонг сыйлылыкъда токътагъан. Бараат гече деген гечени оьзюню маънасы да, къардашларым, талайсыздан айырагъан, талайлыдан айырагъан гечедир деген гече. Аллагьу Таала рагьматны гёзю булан къарайгъан гече оьзюню муъминлерине, къулларына. О саялы шо гюнлерде кёп ялбарып, дуа этип, дуаны бир заманда да айырмагъа ярамай, Аллагьгъа ялбармагъа тарыкъ. Болса да, шу гюнлени ичинде, шу гечелени ичинде, хасокъда шу Бараат гече бираз ибадатны кёп этип, Аллагьгъа ялбарывну кёп этмеге тийишлидир. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дагъы вакътисине Айшат радияллагьу ангьа хабарлай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир уянгъанда, къырыйында тапмагъан заманда: «Я, бу вакъти къайда гетип къалды экен Расулуллагь?» – деп, мен ону бек ажайып болуп, гьайран болуп, гечени бир заманында къайда гетген экен деп, бир адатындан ёкъ эди чи Расулуллагьны деп изледим деп айта. Сонг артда оьнге къатынланы къырыйында тапмагъан заманда къызы Фатимат, шу Фатиматны къырыйында болса, бу гече къайда болсун? Шолар баргъанда бир къатман узру булан, яда бир себепли, яда бир базар еринде деп айтып, шулай барып, къапусуна къакъдым дей. Олар: «Кимдир къагъагъан?» – деп, магъа жавап гелди деп айта. Олар: «Мен Айшатман. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьягьлюсюмен, сизин атагъызны излей туруп, талап эте туруп чыкъгъанман шу вакъти», – деп айтып берип, сизде сама тюгюлмю экен деп. Олар: «Бизде ёкъ», – деп, булар да талчыгъып: «Гертиден де герти, гечени бир заманында Расулуллагь къайда болмагъа бола экен?» – деп. Дагъы къошулуп уьягьлюсю Али асгьаба да, радияллагьу ангьу, къызы Фатимат да, Пайхаммар алайгьиссаламны Гьасан, Гьусейин уланлары да, барыбыз да бирче изледик деп айта, ону биз табып болмагъан заманда. Артда олар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы Бакъиъге кёп юрюй эди. Зияратгъа, шо къабурлагъа кёп юрюй эди, шонда барып оьзюню гечинген асгьабаларына дуаларын кёп эте эди. Шонда болмагъа ярай эди деп айтып берип, шулай бир гётерилген заманда тёбечикде бир нурну гёрдюк деп айта, къабурланы ичинден чыгъагъан. Шу заманда Али асгьаба, радияллагьу ангьу, айтды деп айта: «Валлагь, шо нур гьеч нур болмагъа кюй ёкъ, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны нуру болуп тюгюл эсе», – деп айта. Шо заманда биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир къабур да ёкъ ерде, эркин ерде Аллагьгъа ялбарып, сужда этип, дуа эте туруп тапдыкъ деп айта. Оьзюню дуасында айта деп айта, суждасында: «إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم». Аллагьым, сен бу сени къулларынгны азапгъа тутсанг, олар бары да сени къулларынг, бир затгъа да гючю етишмей, сени бар затгъа гючюнг етишесен, Аллагьым, сен къудратлы есибизсен бизин, биз мукъурбуз сагъа. Амма гечмешликсен дагъы, сени гечмеклигинг де кёп уллу болгъан, сен гьаким болгъан пачасан дагъы, рагьмулу деп айтып, шулардан геч гьали деп, шулай маъна булан дуа этип, сужда этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай дуа эте туруп тапдыкъ деп айта гечени бир заманында. Бу заманда чабып барып, къызы Фатимат радияллагьу ангьа ябушду деп айта атасына: «Я атам, душман сама гелип къалмагъанмы? Бир юхунгдан айрылып, бу кепде гелип дуалар этер йимик, яда бир къоркъутагъан вагьий тюшюп сама къалмагъанмы?» – деп айтып сорады деп айта. «Валлагь, къызым Фатимат, не душман да гелмеген, не къоркъутагъан вагьий де тюшмеген, амма бу гече Бараат гечедир. Мен Аллагьдан тилеймен шу Бараат гечени ичинде, дагъы эгер де къыямат гюн болса, шу кюйде сужда этип Аллагьгъа ялбаражакъман, ва шапаат да тилежекмен мени умматымдагъы муъминлеге», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сонг Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: «Эгер де сиз мени разилигимни сюе бусагъыз, сиз де ялбарып, суждалар этип, магъа кёмекчи болугъуз Аллагьгъа ялбарывда ва дуа этмекде», — деп айтып айтды дей. Шулай биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче танг билингинчеге дуалар эте туруп, ялбара туруп къалдыкъ деп айта уьягьлюсю Айшат да, къызы Фатимат да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. О саялы, къардашларым, шу гечени ичинде Аллагьу Таала, шу Бараат гечени ичинде, 15-нчи гечеси деген гече гелген жума гече, дагъы шу 15-нчи гече болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Али асгьабадан айтылына, асгьабасы ва гиевю ва уланлары болгъан, 15-нчи гечеси болгъан заманда: «Шу гече сиз ибадатгъа да оьре туругъуз», — деп айтгъан. «Ибадат этигиз шу гече», — деп айтгъан. Гюндюзюнде, ай, гелеген жума гюн болуп токътай, шу гюндюзюнде жума гюн ораза да тутугъуз деп айтгъан. Аллагьу Тааланы рагьматын тюшюрежек Аллагьу Таала оьзюню дюньяны кёгюне шу Бараат гечени ичинде, гюн батагъан вакътини ичинде, ва айтажакъ Аллагьу Таала рагьматны сююп: «Гьеч тилейген бар буса, шону тилевюн къабул этейим, гьеч гечмекни тилейген бар буса, гечейим. Ризкъысын эркин этмекни сюеген бар буса мени къулларым арасында, шоланы ризкъыларын эркин этейим», — деп айтып, Аллагьу Таала рагьматны сююп къаравуллажакъ, рагьматын тюшюрежек дюньяны кёгюне жавап бермек учун муъмин къулларыны дуаларына, гьатта гюн чыкъгъынчагъа деп айтып айтгъан. О саялы шолай сыйлы гечедир Бараат гече. Оьнге заманлар булан тенглешдирип уьйде къалып къалма ярайгъан, яда ибадатсыз къалып къалма ярайгъан гече тюгюлдюр. Нечакъы бола буса Аллагьгъа берилип ибадат этмеге герекли гечедир. Ондан къайры да Ясин охуйгъан заманда Аллагьу Таала бизин, агьлюлерибизни, ата-аналарыбызны, ата-аналары барларыны, яшларыны оьмюрлерибизни узакъ этсин деп айтып, яхшы ниятлар булан охуладыр ва ниятлар этиледир, дуалар этиледир, Аллагьгъа ялбарылып. Сонг дагъы Аллагьым балагьлардан гери урсун деп айтып дуалар этиледир. Оьзюбюзню, агьлюлерибизни, авлетлерибизни оьмюрлерин узакъ этсин, балагьлардан гери урсун, ризкъыларыбызны эркин этсин, Аллагь бизин ташлап къоймасын, оьзюнден къайрыгъа бизин харлы этмесин деп айтып, шулай арив ниятлар булан, арив къастлар булан, Аллагь учун деген ниятлар булан дуалар этиледир, къардашларым, шу гечени ичинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгерегенине гёре: وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أبواب الرحمة مفتوحة على أمتي من أول الليل إلى طلوع الشمس، إلى طلوع الفجر. Мени умматыма, деп айтгъан, рагьматны къапулары шо гечени ичинде, гечени башындан, ай, маркачадан уруп ачылгъандыр, танг гюн чыкъгъынчагъа, танг белгинчеге, белги белгинчеге деп айтып айтгъан. Аллагьу Таала шо гечени ичинде гечежек деп айта. Алай санавда бир мисал гелтире туруп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: Бану Калб деген тухумну малларыны, шо санав, кёп санавдагъы малларыны уьстюндеги тюклерини санаву нечакъы кёп буса, шондан да кёп адамдан гечежек деп айтып айтгъан. Бир гёз алда тутмакъ учун Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Бараат гечени уллулугъу, сыйлылыгъы, Аллагь муъминлерден гечме сюегенин, шо Бараат гечени бермеклигини себебин бир гёз алда тутсун деп айтып берип, билемисиз, шо палан Бану Калб деген тухумну лап кёп маллар булан, нечесе минглер булан, кёп уллу сиривлер булан шолай белгили тухум болгъан. Шоланы нечесе минглер булан маллары бар буса, гьар малны уьстюнде нечесе минглер булан тюк бар буса, шончакъы халкъдан да кёп адамдан гечежек шо гечени ичинде деп айтып айтгъан. Амма азгъына сама гьаракат бизден де герек, къардашлар. Агьа, бу гече менден гече чи Аллагьу Таала, янтайып берип турма тарыкъ гече тюгюл. Биз азгъына гьаракат этип, агьа, мен де Аллагьны къулуман чы, Аллагь шу гече магъа яхшылыкъ сюе, гечмек учун шу гечени берген Аллагьу Таала магъа деп, бир азгъына гьаракат этип, агьа, халкъ межитге жыйылгъан, жыйып, агьа, зувгьан тартамысан, ола астагъфируллагьны айтамысан, ялбарамысан, тасбигь этемисен, ла илагьа иллаллагь этемисен, салават саламысан, тёлевлеринг бармы, суннат намазлар къыламысан, бош турма, не этемисен де, бир азгъына гьаракат этип, сен де бир къул экенингни гёрсетсенг, Аллагьу Таала шо гече сенден гечмекни сююп къарап турагъан гечесидир. Шогъар гьаракат этмеге тарыкъ. Аллагьу Таала шо ерлерден болмагъа тавфикъ этсин, Аллагь, барыбызгъа. Бир мисал, муна шу баш бармакъны уьстюндеги тырнакъ 1 кубический сантиметр, 1 квадратный сантиметр деп айтайыкъ шогъар. 1 сантиметр булайына, 1 сантиметр булайына. Гьали жумагъа, насигьатгъа, онда генчеге къарап, интернетге гирип къарагъан эдим, бир малны уьстюнде нечакъы тюк бола экен деп. Мисал учун, бир малны уьстюнде. Бир-бир породистый малланы уьстюнде деп айта, шулай 1 сантиметрни булайына, 1 сантиметр шулайына бир квадратны ичинде 20 мингден 25 минг ерли тюк боладыр деп айта, бир-бир породаларда. Гьали энни савлай бир малны ичинде нече минг тюк бола экен, ойлашып къарайыкъ. Бир малны ичинде, уьстюнде шолай тюк боламыса, шо тухумну ичиндеги шо малланы минглер булангъы, шо санавдагъы миллионлар булан, миллиардлар булангъы халкъдан гечме сюе Аллагьу Таала. Шончакъы да сыйлы этип берген шо Бараат гечени. Биз къадрин билсек, къардашлар. Азгъына гьаракат бизден де герекдир, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ этсин. 17 сагьат 24 минутда маркача намаз бола. О гюн, эсиме геле, хамис гюн кёп адам ораза тутуп болар деп айтып берип, болса да, енгил оразаны да ачып, аз замангъа яссы намаз болгъунча гелсек, шунда Аллагь буюрса, шону къутарырбыз, иншааллагьу рагьман. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде эсгергенге гёре, къардашларым, бу гечени гьакъында айта туруп, кёп гьадислер бар. Бугюн ону узатмайым, неге тюгюл десе, бугюн бир дагъы билдирювлерим бар этмеге сюеген, иншааллагь, гьаж булан байлавлу. Аллагь буюрса, шу гечеде бир гесек шону гьакъында заман болса, хабарларбыз, иншааллагьу рагьман. Энни гелейик, къардашларым, гьажны масъалаларына. Гьажны масъалаларына етишгинчеге шуну битдирейим, къардашларым. Шунда бизин усталарыбыз бар, Аллагь рази болгъурлар. Дагъы боласан, шуну дагъы бетон этегенни айтсагъыз деп айтып айтгъан сварщик Абакар, Аллагь рази болсун, мен шуну къолумдан гелеген затны этежекмен деп. Уста Басир командасы булан шо чарлагъын биз этербиз, шону намаз жувунагъан еринде. Карим, Салим, Аллагь рази болгъурлар. Дагъы инагъалар, атабыз, дядябыз ишлеген ерни шуну биз арив онгартып берме сюебиз, янгыртып, дагъы арив зат булан, лак булан уьстюне тюшюп шуну деп айтып, боюнуна алгъан дагъы да, дагъы да юлдашлар бар. Булакъдан алгъан аташгъа шуну ичин мен этермен деп, Къайрыбекден айтып гелген дагъы да юлдашлар бар. Олай ортакъчылыгъыбыз сюе. Аллагь рази болсун, къардашларым, шулай шу настройгъуз баргъа Аллагьны уьюне, дагъы Аллагь учун болсун, гьар биригизге шу этилеген къол булан, акъча булан этилеген садагъаларыгъызны Аллагьу Таала къабул этсин. Дагъы бу жума шунда тюшген акъча айтаман, сиз де билип юрюсюн деп айтып берип, къардашларым, шуну айтсакъ, арив болар деп эсиме геле. Карточкагъа тюшген 89 минг, дагъы общий акъча, рубльлерден тюшген акъча 241 минг манат акъча, сонг 14 300 евро тюшген эди, 650 евро, ондан да къалгъаны булан 14 950 евро да тюшдю. Шо болуп токътай миллион ярым азындан. Шо евролар бу жумагъа тюшген, и 241 минг манат акъча да тюшген. Муна жума, бу жума, къардашларым. Сонг да юлдашлар, я, материал берсек ярамаймы дегенлер бар. Нечакъы да ярай, къардашлар. Муна шу башланагъан заманда оьзюбюз де алгъасатмайбыз, нечакъы да башламагъа. Башлагъан заманда любой адам гелип, гирип шунда, агьа, не зат етишмей, агьа, къарап, ола, мен материал бермесейим, акъча тюгюл, мен материал бермесейим деген адам гелип, ола къол узатмагъа нечакъы да ярай. Аллагь къабул этсин, къардашлар. Сонг гелейик шу гьажны масъаласына. Гьажны масъаласы, пока мен айтаман акъча булан барагъанланы гьакъындан. Акъча булан барагъанлар бу гьажгъа. Бир-эки буса да, адам юртдан магъа язылгъанлар да бар эди. Шолай адамлар да бир жума, эки жуманы ичинде акъчаланы онгарып туругъуз. Российский акъчаларын пока онгарып туругъуз. Неге тюгюл десе, гьажны заманлары, акъча берме тарыкъ, документ берме тарыкъ заманлары уже ювукъ болду. Бир жума, эки жуманы ичинде акъчаланы онгарыгъыз, мен гьа деген заманда, команда бергендокъ, акъчаланы берип болар йимик. Ай, онда берген бола, борчгъа берген бола, бирев сакълама берген бола, шулай бир гьазирлик гёрмесегиз ярамай. Гьали гелейик Сулайман Керимов берген гьажны гьакъындан. Сулайман Керимов берген гьажны шундан алгъанман, къардашларым. Дагъы Сулайман Керимов берген 5000 адамгъа ер Россиягъа савлай. Шондан 2500-ю берилген Россиягъа. Дагъы Дагъыстангъа айрыча, оьзюню бизин земляк, дагъы бизин дагъыстанлы экенине айрыча, савлай Россиягъа 5000-ни ичинде къап яртысын шону берген Дагъыстангъа. Шо 2500 ер, къардашларым, бу йыл биз заманында Украинада давда ортакъчылыкъ этген, давда ортакъчылыкъ этгенлени, бу сагьат ортакъчылыкъ этип турагъанланы, ортакъчылыкъ этип гечингенлени, давда ортакъчылыкъ этип битип, контракты битип къайтгъанланы, яда буса ранение алып къайтгъанланы, гьасили калам, яда гечинген, яда буса шо СВО-да ортакъчылыкъ этген, яда буса участник СВО деп справкасы бар адамланы, шо адамланы яда атасын, яда анасын, яда къатынын, шу уьч адамдан бир адамны, уьч адамдан бир адамны йибережек, къардашларым. О саялы шунда тарыкъ кагъызланы заманына гьайын этмеге герек. Булай турма ярамай, къарагъыз, къардашлар, бир мисал учун айтайым сизге. Гьали 2500 ер берилген буса, 2500 ер берилген буса, дагъы, агьа, мен де, мисал учун, уланым СВО-да ортакъчылыкъ этежек, агьа, магъа да онда ер бар деп, анда олтурма ярамай. Гьали онда айтылды, 20-нчы март болгъунча документлени жыя деп. Документлени жыя деген зат башгъа. О заман болгъунча сени барып язаман десенг, язмай. Буквально 2, 3, 4, 5 гюнню ичинде бу зат битежек, мен билеген кюйде. Неге десегиз, берилген ерлер 2500 бар. А янгыз Буйнакский райондан гетген адамланы санаву, СВО-да ортакъчылыкъ этеген, 2000, мен эшитген кюйде, 2000 яш бизден янгыз Буйнакский райондан бар. Савлай Дагъыстандан нече яш бар экен? О саялы бираз алгъасамаса ярамай бу ишге. Алгъасамаса ярамай. Къыямат жумадан сонг барып алса да ярай. Неге? Онда гьали къарайсыз, кёп уллу кагъыз тарыкъ бу ишлеге. Сонг шайтан арагъа гирип, нетип, агьа, деп бола, гьали къара, уланы гечингенлер бар. Уланы гечинмесе де, барып шунда ортакъчылыкъ этип, гьар гюн шо пуляланы тюбюнде турагъанлар бар. Дронланы тюбюнде турагъанлар бар. Аллагьу Таала сагъа шо уланынгны бир къыйын ерге гёре, сагъа бир онгай берген гьажгъа бармагъа. Сагъа, яда анасына о яшны, яда буса къатынына. Шундан шайтангъа къуллукъ этип, гьа, мен гьажгъа онгарылмагъанман, гьатта мени онгайым ёкъ онда бармагъа, мен гьазир тюгюлмен, мен булай гьали ойларым булан жыйылмагъанман гьажгъа барар йимик деген, муна шу шайтан пикруланы къояйыкъ. 600 минг манатны, 700 минг манатгъа чыгъып гетеген акъчаланы гьажисын сагъа гьавайын йибере тура. Азгъына гьаракат этсенг, азгъына гьаракат этсенг. Мен шунча айтаман, алдан берли, къардашларым, билип болмай яшавну. Авруп къала адам, заграницагъа чыкъма тюше, яда башгъа себеп болуп къала. Не зат болса да, гьали 21 векде адам загранпаспортсуз турма ярамай. 10 йыллыкъ загранпаспорту болгъан буса, къант деп бугюнокъ барып берип къоюп бола. Бир де загранпаспорту ёкъ адамлар да не зат тарыкъ гьали шонда? Муна охуйум гьали. Паспорт человека, который собирается ехать, например, атасы бара буса, анасы бара буса, шону российский паспорту тарыкъ. Шону бар буса эгер де, загранпаспорту тарыкъ. Ёкъ буса, загранпаспортум ёкъ деп къарама тарыкъ тюгюл, бармагъа тарыкъ. Справка участника СВО. Олар шо уланы Украинада буса, шону давда буса, яда къайтгъан буса, яда яраланып къайтгъан буса да, шону справкасы тарыкъ, участник деген. Сонг, олар шо адамны уланы гечинип къалгъан буса, шону справка, свидетельство о смерти тарыкъ. Сонг шо уланны оьзюню, шо СВО-дагъы уланны паспорту тарыкъ. Сонг шо барагъан адамны 3 на 4, уьч-дёрт сураты да тарыкъ. Баргъан заманда шонда бир заявление язма тарыкъсан, муна шо кагъызлар да булан. Шуланы арасында буса кёбюсю адамны загранпаспорту ёкъ. Янгыз бизде тюгюл, къардашларым, кёбюсю юртларда бар бу проблема. Загранпаспортум ёкъ, загранпаспортгъа да берип барайым деп бармагъыз. Вёрегиз, вёре этмегиз. Российский паспортунг да алып бар. Основной зат шо, справка участника СВО деген уланынгки бар буса, шону да алып, суратлар да алып барсанг, заявление язып, шонда гирме къара очередге. Артда загранпаспортгъа экинчи этапдан барасан. Шулай этмеге тарыкъ. Шогъар алгъасагъыз бола. Понедельниклер, гелеген жумалар деген затны да къоюгъуз. Уланларыгъыз къырда буса да, электронный почта бар гьали. Любой затны йиберип бола. Вёрегиз, алгъасагъыз, 2-3 гюн ичинде шо битип таймай деп айтмагъыз. Узакъ бармажакъ бу. Неге тюгюл десе, мен тюнегюн барып иш этип, о мени ишим тюгюл буса да, бизге бир отношениясы ёкъ буса да, муну муфтиятгъа да берилмеген бу, не имамлагъа берилмеген. Бу берилген фонд Защитника Отечества деген фонд бар, шо СВОшниклеге къарайгъан. Шо фонд регулировать эте шону. Мен жаным авруп оьзюм жамаатыма, бизде де кёп адам бар чы гетген. Шоланы бир ата-аналары шонда заманына гьайын этсин деп, етишип иш этип, барып районный имам Жабраил гьажи булан къарадыкъ шону гьалгъа. Шолар барып шону Анжи Арена, 25-нчи секторгъа, экинчи къатгъа гётерилсе, шонда олтуруп адамлар заявление язып тура. Шо заявление язып, шонда гирме гьаракат этигиз. Артда загранпаспортну гьайын этерсиз. Иншааллагь, загранпаспортну да бираз чалтлашдырып, болгъанча этербиз деп айта олар. Аллагь етишсин, я Аллагь. Бу гьали дюр, къардашларым. Бу гьали дюр, мен айтгъан зат, гьажгъа уланлары сав яда гечинген адамланы, яда атасын, яда анасын, яда къатынын йибере деген сёз бу. Гьали не, къардашлар, булайлар да бар. Гьали магъа айып этмегиз сиз. Гьали шо гечинген уланына 10 миллион, 15 миллион, 20 миллион, 42 миллион акъча алгъанлар да бар. Бизде болмаса да, гьали мен янгыз бизин жамаатгъа сёйлемеймен, магъа кёп адам тынглай. Шолай олай кёп акъча алгъанлар да бар. Шолай гечинген уланына шондан бир кёмек де ёкъ. Бир кёмек де ёкъ. Бар, атасы гьажгъа баражакъ да, анасы гьажгъа баражакъ, къатыны гьажгъа баражакъ. А о улан саялы бармай чы олар бириси де гьажгъа. Бир керен баргъан адам да йибермей онда гьажгъа. О саялы шо улангъа, шо жан берген, къырда къалып къалгъан, бу сагьатда бомба да алып да болмайгъан уланлагъа не хайыр бар ахыратына? Муну мен не айтма сюемен, не айтма сюемен, къардашларым? Шо алып, шо 10 миллион акъчаны да, бир дагъы керен гёнгюлюгюзге авур алмагъыз, шолай гечингенлери барлар. Бизин юртгъа сёйлемеймен мен. Бизге Франция тынглай, бар ер тынглай. Шо бизин юртда да болуп, къырда да болуп, 10 миллион, 20 миллион акъча да алып, шону башындан 500-600 минг манат акъча да берип, шо оьлген уланына гьурбатлыкъда гьаж къылмагъа йибер деп айтма сюемен. Неге, биринчи очередьде шо уланны гьайын этмеге тарыкъ, шо тюгюлмю жан берген? О чу жан берген башлап, ону ахыратына не болур экен, не хайыр болур экен, не яхшылыкъ болур экен деп гьайын этмеге тарыкъ. Да, бу яхшы. Бу гьали керен о йиберегенлери, атасын йибере, анасын йибере, къатынын йибере, бу яхшы бу. Бу ата-анасына оьсдюрген, буну да этгени яхшы, нечакъы да. Баракалла, Аллагь рази болсун. Амма о гечинген яшгъа да, жагьил улангъа гечинген, барып пуляланы тюбюне ятгъан, ону да ахыратын ойлашмагъа тарыкъбыз. Огъар да Аллагьу Таала онча акъчаланы йиберген заманда, огъар да гьажны борч этди, о саялы гьаж къылмакъ. Мен билемен, например, адамланы, бакъ, алды бу дюньяны акъчаларын да, уланына гьажгъа деген заманда, агьа, онда ерине къылдырып къоябыз деп, 1000 доллар да берип, ерине гьаж къылдырабыз деп, я къыламы, я къылмаймы, не чыкъгъыла, не этедир, неизвестный адамланы да йиберип, онда 1000 доллар. Артда шо дюнья бузулуп барагъанда йимик, шо инисине шондан къалгъан, шо кёп бар бузулар йимик, тёй этгенлерден де. Шо акъчалар. Муна шулай болмагъа ярамай. Шо яшны бети гетген булан, шо сени яшынг, сени ал бетинг. Сенден эсе минг керен къабурну ичиндеги ону гьалы бузукъ. Аллагь янында ону гьалы бузукъ. Ону йимик бизинки де бузукъ бола ахыратгъа баргъан заманда. Нечакъы женнетге гирип къалсанг да, къабурну ичинде сен бу сагьат сен. Шо ерлерин ойлашмагъа тарыкъ. Атасы ала 5 миллионну, анасы ала 5 миллионну, къатыны ала 5 миллионну, 10 миллионну, яшлар да къошуп, итого 20 миллион акъчадан о улангъа гьаж къылагъан адам ёкъ. Неге мен йиберме тарыкъман, неге мен йиберме тарыкъман дей о. Ону ахыратын ойлашагъан адам ёкъ, ону бети ёкъ уже, гетген о яш. Муна шулай относиться этме ярамай шу масъалагъа. Бир, экинчиси. Кёп адамлар бар. СВО-да, Украинада, онда ортакъчылыкъ этеген, къатынларыны сонг мунда уллу машинлени минип айта. Олагъа кёп акъча геле, но не цена булан геле олагъа бу акъча? Гьар гюн оьлтюрюп къойма бола, гьар гюн дрон гелип къалма бола, гьар гюн пуля тийип къалма бола. Шолай къыйынлыкъдагъы ол эрлерин де къоюп, къатынлары сюйген кюйде машинлер булан айланып тура бола. Я машинге минме ярамай деген зат тюгюл. Шолай, я мени элим чи къайдадыр, мен уьйде туруп, арив турайым гьали, бираз скромный болайым гьали. Мени о элим чи гьар гюн оьлюп къалма болагъан ерде деп, Аллагьгъа ялбарып, дуа этип, садагъаларын кёп этегенни орнуна, мини-юбкалар да гийип, сюйген кюйде машинлерде минип къыдырагъан зат тюгюл къатынлар. Шолай эрлер де, СВО-деги, бираз контроль этигиз къатынларыгъызны. Опять-таки, янгыз бизин юртда тюгюл айтылагъан. Савлай айтаман Дагъыстандагъылагъа, шо СВО-дегилеге, башгъа тюгюл. Тангаласына, шо эри оьлген заманда, тангаласына бир йыл да къалмай, нече къатын гиши бар мен билеген эрге чыкъгъан. Бир йыл да къалмай. Стоитми шолай къатынлагъа шончакъы да акъчаланы берип, шоланы шолай шашытып, багьалы машинлерден миндирип, айланмагъа? Шу затны тергев этигиз. Я шо шончакъы да къыйынлы турагъан эрлени алгъан шолай къыйынлы ердеги. Манат акъчаны артгъа салмайлы, гьар гюн гелген акъчаны кафелерде харжлап турагъан къатын гишилер бар. Я давда эдим деп, жыйып шо акъчаны, карточкагъа гелеми, къайда геле, бар, я оьсюп гелеген уланым бар, къызым бар, етишип гелеген, буну элге берме тарыкъ, уьй алма тарыкъ бугъар, уьйлендирме тарыкъ деп айтып берип, шо акъыл я пикру уланына тюшмей. Улан сонг он капекге бермесин дагъы, не токъар акъчаны. Берип тура чы дагъы айтгъаны учун. Тюшмей. Булар къайтма тарыкъ да, эрлерине. Шо эрлерине айтып тураман, буса, эрлерине айтып тураман. Шолай эрлер, шолай эрлер. Шонда баргъынча да ойлашма тарыкъ, баргъан сонг да ойлашма тарыкъ. Амма мен берген акъча, мен тёкген къыйын, мен этген иш нечик болуп тура экен деп айтып берип ойлашмагъа тарыкъ шо. Мен шунда къыйын тёгюп берип, шулай гъурбатлыкъда тёкген къыйыныма гёре, о якъгъа, тангаласына салынгъан зат, аврув бар, оьлюм бар, яхшы бар, яман бар, жыйыламы экен, топланамы экен шу зат деп айтып берип ойлашмагъа тарыкъ. Бар да шолай деп айтып айтмайман мен, бирдагъы керен гечип къойсун. Нечакъы да кёп авур, авур къыйынлыкълар гёрюп, аявлуларын тас этген адамлар бар. Аталар, аналар, къатынлар, нечакъы да бозлап турагъанлар да бар. Барысы да олай деп айтып айтмайман. Амма нечакъы сюемсен де, акъча гёрмеген заманда, шу нечик сен булан шо акъча тюшгенин, лап аявлуларын тас этген заманда, шашып, тангаласына ханна салындырып гелгенлер де бар. Шолай деп айтылгъан сёзлер шулар. Биринчи, йиберигиз шо оьлюгюзге гьакъыллы магъа. Экинчи, бираз жыйымчы болугъуз, тангаласына, онда битмей дюнья. Бираз шолай къатын гишилер де эрлерин йиберген, скромный да болуп, бек арив Аллагьгъа да ялбарып, шо гетген адамына кёп дуалар этдиригиз, садагъа этигиз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Аллагьумма амин. Шолай бир гетгенлер де эсен-аман къайтсын, я Аллагь. Франция болуп, Украина болуп, башгъа ерлер болуп, давланы токътатсын Аллагьу Таала, пачаланы арасына маслагьат, татывлукъ салсын, я Аллагь. Парахат дюньяны Аллагьу Таала берсин, уьзюп болмасын, я Аллагь. Бирдагъы керен, къардашларым, 13-нчю февраль, Бараат гече, шуну адамлагъа айтарсыз, иншаллагь, гелген жума. Гече гелген. Къырдан гелген